Jam kami kan? Mai ndadi artis ni. Ya mai lah, mai. Cara gini. Ya sih. Ya, gagal ya, guys, kita lagi mau vlog nih, guys, ya. Kita mau foto-foto, guys. Lo tahu ya, biar youtuber yang terkenal itu loh, guys. Ya, video lagi ya, deh. Gagal lagi nih. Alah, malu artis YouTube nah ini deh. Ita ke darurat cari iyo, mau sini rabi lagi. Ede nahu ma foto ni ulu ke, waura lewat jam ke, nahu ma foto ni ulu. Lagi, sana, orang urut, sana. Malu lo sampai sepeda weki, ake ni ma foto ke, ita. Mana, mana, mana? Inae, ulu ku doho sia doho, guru berarti hargai guru berarti oke. Ede, ndede ni hargai kaco'i ku. Tula, tula, tula mena kai. Ede lain ana sekolah, kau pikir ni, sopan santun. Tula. Wau doho re, wara mena masker mu? De kani ni, aina wi'i puku. Nggomi au ti kani kaimu? Ede sacau ja ade na anu ake ke, ba pernega hidi na. Mada ana kepala desa e. Ede ba ana kepala desa ma ti sama kani masker. De kepala desa anu ni kena virus. Ede, na ra masalah ka. Ando e, lao kani masker, kani masker. Ede, lao, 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 lao. Wara masker ku mada, cau. Sacau ade na ana to'i ake ke? De, mada satuta na, ba kani teka masker. Tidak, oke, dibaca. Lao, Ibu. De, mai rata-rata na arle desi. De mai lu'u nggomi ma ipi loa kande, ipi ma kajengge weki, mai lu'u nggomi ni. De lu'u ba mada ni. Mai lu'u ba sapo. Na mada ke ti loa, mada kento, di batu gitar. De mai lu'u ra. Iya. Di sini aku mengharapkan kembali. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau duakan cinta ini, kau pergi bersamanya. Tadi, betul, betul. Irae, nggomi ke kurang ajar romo ndadi ana sekolah. Ya, aku kurang ajar, mada ma batu itu. Tidak ada mau. Aina lalo pasang nggomi. Lah? Hah? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Oh, Ibu baru cerita. Nggomi ke ma mpinga si? Au si? Irae, ma kasa ake nggomi. Dari pasar. Irae inae. Wajah pintar, Ibu. Baca, baca. Kenangan indah bersamamu di jantung pantai Batu Baba. Batu Baba. Uh-oh. Oh no. Ita kecil muka dia, apa kelihatan mada ita ke? Dicabu, ita mahal orang rumah nanti jauh ita. Ede waura lewat jam, na mada ku. Irae Ruma. Irae Ruma. Uh-oh. Oh no. Ini dulu baca mada si ita. Baca siapa? Bahagia semoga kita, waura ni. Baca ulu ba ita de, Ibu. Pabua balik ku kamu ke ita, iya, mai ra. S lah. Se. M lah. Mo. Iya lah. Mo ga ga. Irae Ruma e, na kapili. De taho na nggomi do sara. Irae, wati dari uma mu lalo ku ro? De, ini ni, Ibu. Wati wara nomor HP na ama na ka, ma nuntu ama kepala desa ka. Wara, eh, tiwara, tiwara ni. Irae Ruma e, na kapili kubun na ka cara TK sekolah. Ini, Bu, belum cara ka TK mada ma loa, ita ke. Aina nuntu ne'e ka TK, loa baca ake wati pu loa, kone ana. Kira satu kone loa baca. De, mada juara cau, Ibu. Cou ma disa na kau juara nggomi re? De, au ke pas sekolah dulu ka? Irae, wati disa ja na wali, au kai juara nggomi? Pai da wali kelas na ita ke, makanya ke mada. De mada betul apa, Ibu. De, iyo ra ta, kita coba. Na ndake ita re. Iya, sabara ni, ita. Kate ka baca ba mada. Iya, baca ra, putus silang. Semoga kita bahagia, Ibu. Suka Borneo yang mama muda, mama muda. Mama muda, mama muda. Terima kasih telah menonton video kami. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe channel Lastri 33.